Kitabu cha Maira, muryango wa 135, mustari wa kwandza hadhi wa 21. Rilikeni dzina ra Bwana, mulikeni henwi ahumiki a kwakwe. Mulikeni ninwi muhumikao kahi za nyumba ya Bwana, muhumikao kahi za mihala ya nyumba ya Mulungu wehu. Mulikeni Bwana kwa kukala iye ni mudzo, mulikeni kwa maira mana vizho vinafaha. Mana Bwana adzaatsagula at'u a Jakobu makale akwe, Aiziraeli makale maliye mwenye. Ujeri wenye, ninamanya kukala Bwana ni mubomu, kukala Bwana wehu ni mubomu kukira milungu yosi. Bwana anahenda chochosi ahendacho ko mulunguni na dhuniani, kahi za bahari na kahi za vilindizhe. Anareha maingu kula mwisho wa dhunia, anareha lumethe hamwenga na vula, anamboza lupeho kula ho alwikaho. Waalaga anazhere a Misri, anazhere a at'u na a anyama. Wahenda miujiza na maajabu kahikahi ya kwako, h'ewe Mumisri, dzulu za Farao na ahumikie osi. Wangamiza mataifa manji, akialaga athawali enye nguvu. Sihoni, muthawali wa Aamori, Ogi, muthawali wa Bashani, na athawali osi a K'anani. Akilazha ts'i zao zikale urithi wa at'u a kwakwe, zikale urithi wa at'ue Aiziraeli. Dzina ra kwako, h'ewe Bwana, rinadumu kare na kare, undakumbukirwa ni vizhazi zhosi. Bwana andaahendera at'u a kwakwe na kuaonera mbazi ahumikie. Milungu ya mataifa ni ya fedha na dhahabu, yatengezwa ni mikono ya anadamu. Ina milomo, ela k'ainena, ina matso, ela k'aiona, ina masikiro, ela k'aisikira, na milomoni mwao k'amuna p'umzi. Ao matengezao na ao makuluhirao mandakala here dza zizo. H'enwi nyumba ya Iziraeli, mulikeni Bwana. H'enwi nyumba ya Haruni, mulikeni Bwana. H'enwi nyumba ya Lawi, mulikeni Bwana. Ninwi mumwagohao Bwana, mulikeni. Bwana naalikwe kula Sayuni, naalikwe iye aishiye Jerusalemu. Mulikeni Bwana.